Cola pu nconggom, kasi ade ta mada doho ma tagi. Ala inae. Oi, oi, bau rai kaimu, oi. Oi, ngena. E, Ramli e, bau rai kaimu? Dengga piti bank Ruma e, mai wali piti koperasi. E, Ramli e. Bantu mada Ruma e. Bau rai kaimu? Hompa nahu ke. Nahu akan den fou ba piti bank re. Ake wali ra mai nggomi piti koperasi, de moda hompa kai ni. Sangka nahu ke fou ba setan nggomi re, rai batu pa ba nahu. Cola nconggo re. Hanya dia, dia, dia. E tohi. Mama, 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 en lorei. E tohi. Ala inae. Syukur Ruma e. Syukur au nggahim re? Ha? Ba loam ne'e mpa'a kole labo nami koperasi, nami sawatip da ndadim koperasi, wa'ur sakola intelijenmu. Ma ne'e cola ato wati? Tipu wara piti ke. Sa'ara cola ke roti re. Nconggo bo noco bo aru poda. Na bata kone puasaku. Tagi nconggo di nggom doho ke. Laor peso wekim re. Laora. Terima kasih, Pae. E tohi mai wa'u. Warap nconggom nggomi re, nahu ma mai wali nais re. Kantaura bosan ndadi koperasi. Allah subhanallah. Ale au rawi la ra'i ka? Weha pra nawa mada Ruma e. E, au rawim nggomi ra'i? Di au ma ai re? Tidu wa'uku tanggi nahu mori ke Hama e. Babau? Nconggo nahu ke ore lalo Hama e, termaksud aka nggomi rau re. De ain mpana made ni ra'i. Kanggori wa'upu nconggom re. Konem da cola di makalai ka, cola mpoa pa dei nahu. Kone ne'e made poda tagi cici kai nconggo e. Rugi nahu ni. Made si nggomi re. Na cola karu'u ke ai capi ake nconggo ku Hama e, wati wara pitiku. E, ra'i mai. Bune? Ai capi nggomi ke ra'i, kone di mbaro ke loki ngawa ti lakuna. Ka bune ku Hama e, labo nahu ma dantau piti. De landa ku capim ra'i, di cola kaim nconggo au dantau kaim ota. Ha? Ne'e mpangap nahu capim.